วันนี้ก็เสนอให้มันเฒ่าเนี่ย อันนี้ก็เฒ่าตี้ได้มากู้กับตี้เสนอไปคราวตี้แล้วนะว่า เฒ่าลูก คนเฒ่าตี้เปิ้นจังนะครับ เป๋นเฒ่าจะใดเยียะหื้อเปิ้นจัง เฮาเป๋นคนเฒ่า จะเยียะใดเปิ้นจะฮักก็ทำไปนะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นตั๋วอย่างตี้ดีนะครับ คือคนเฒ่าตี้เปิ้นฮักมีอะหยังพ่อง นะครับ ผมก็จะนำมาอู้หื้อปี้น้องได้ฟังกั๋นนะครับ ก็นึ่งเปิ้นว่าเฒ่าชอบกิ๋น เฒ่าตานงานบุญนะครับ งานกิ๋นตานงานบุญนะ คนเฒ่าไปเนี่ย เปิ้นจะเป๋นเรื่องตี้น่าถูกต้องนะครับ เฒ่าสอง ลูกหลานอบอุ่นเมื่อมาแอ่วหา ลูกหลานมาแอ่วหาเนี่ย โอ้ คนเฒ่าแบบ มีความอบอุ่นอะหยังลำๆ ดีๆ ยกมาสู่ลูกสู่หลานนะครับ บ่เกยเล่าขวัญลูกหลานคนนั้นว่าลูกหลานคนนั้นอย่างอั้น ลูกหลานคนนี้อย่างอี้ บ่มีนะครับ โอ้ เป๋นเฒ่าอู้จ๋าไพเราะนะครับ เป๋นเฒ่าอู้ม่วนจ๋าหวาน อู้กับลูกๆ ป้อ กู้กำ บางคนนี่เปิ้นฮ้องป้อ ตั๋วเก่านี่แฮง ของแฮง ของคิง เนี่ย โอ้ ฟังแล้วบ่อร่อยหู เป๋นเฒ่าขี้ปะเลาะลูกหลานนะ ขี้ปะเลาะ อันนี้ก็คือลูกหลานใผมาก็อู้ดี อู้ม่วน ปะเลาะ ปะเลาะนี่มันจะปะเลาะ ขอเงินขอทองเปิ้นนะ โอ้ อีหล้าเป๋นใดพ่องลูกหลาน เฮียนหนังสือเก่งเนาะ โอ้ อย่างมาเก่งอย่างอั้นอย่างอี้นะครับ อันนี้เปิ้นว่าเฒ่าจ้างปะเลาะลูกหลาน ทำหยังฮู้จักประมาณตั๋วเก่า คนเฒ่านี่ทำเนี่ยหยังฮู้จักประมาณว่าตั๋วเก่านี่เฒ่าแล้วนะครับ เป๋นคนเฒ่าละ เฮาอยู่อย่าง เวลาละอ่อนอู้หยังอันใดตี้คนเฒ่าบ่สมควรตี้จะไปฟังก็ลุกหนีเหียเนี่ย ครับ เป๋นเฒ่าตี้บ่ขี้เล่าขวัญใผนะครับ บ่เล่าขวัญใผสักคน บ่ว่าฮ้ายว่าดีหยังใผ บ่เอาแต่ใจ๋ตั๋วเก่านะครับ เรื่องตี้ตั๋วเก่าจะ ลำบากลำบนหน้อย ก็บ่เกย นี่ขอหื้อคนอื่นสบายใจ๋นะครับ อยู่ตี้ไหนเปิ้นก็มีแต่คนฮักคนหุมนะครับ เฒ่าปากก๊า บ่ใจ้เป๋นเฒ่าปากก๊าสาหาว เป๋นเฒ่าอู้ม่วนอู้จ๋าหวานนะครับ บ่กิ๋นเหล้าเมาตุงเต๋งเนี่ย อันนี้บ่เอาเหล้าเอายาหยัง ไปวัดไปวา บ่อู้เป๋นนักเลงคิงฮาบ่าไอ้ คนเฒ่าอย่างถูกต้องนะครับ จ้วยเหลือใจ๋ใส่สังคม เวลาเปิ้นมีกิจกรรมก๋านงานหยังไปจ้วยเปิ้นเนาะ งานศพงานสากนะ ไปแต่งไปดา งานกิ๋นงานตาน งานบ้านใหม่เปิ้นมีก๋านมีงานหยังก็เข้าไปหื้อความ ฮู้แก่ลูกแก่หลาน อันใดตี้ลูกหลานเยียะบ่ถูกบ่ต้องก็บอกก็กล่าวเขานะครับ โดยดี เป๋นคนใจ๋เย็นใจ๋แก่นนะครับ เป๋นนักแน่น คนเฒ่าใจ๋นักแน่น อู้ เป๋นคนตี้บ่ลงเลงตงเต๋ง บ่โขดง่าย บ่เป๋นคนปากก๊าสาหาว โอ้ อู้ดีนะครับ อันนี้ก็เป๋นเฒ่าตี้ ถ้าใผปฏิบัติได้ต๋ามนี้ 12 ข้อเนี่ย ไปไหน บ่ว่าลูก บ่ว่าหลาน บ่ว่าคนเฒ่าคนแก่ เปื้อนฝูงตี้เดียว ผู้เจ้าพระนายหยังเปิ้นก็ฮักก็ชอบนะครับ